Bru jati yo haba kamo kautma bai Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Herbert Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 26ma November bosi 2024ma chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo kautma sa ye khnale naima hingmo le bo sei. Chung miya phuh wo keha YouTube channel wo khuisamo nuh ou, abo le tma hing sing khe, state, ha state, Tripura state sorkari se Roman script sainglai ye tongmo no zayong yakho bai Reang rao Kaubru sainglai ye tong ha hing ye Haping TV yo keha video khuisa ou. Aboro wo video khuisamo khe Engineer Jibon hing yag ou, bung Tripura Student Federation, Tiprasa Student Federation, TSF, mo wo program wo bung kau samo ni tui ye aboro wo bodei khe kau baihkhouh ou. Aro wo srai sa sing khe Roman script sainglai ye tongmo zai ong yakho bai Bru rao, Reang rao uchih ha Kaubru, Bru kau sainglai ye tong ha hing yagmo se. Aro abo video no nung nai khe tre kau klauma sa thanngnai pho no nuh nai. Aro wo phuh khe de saya man de pairi hoihmo cha no hing ye choungma tong mi, bkha suh kroi srai srai ong ya khe ma tong ou. Tma hing sing khe Roman script mphuh wo mainai mai ya, abo chung sisouh mai ya. Hing khe aboro wo Engineer Jibon bung samo tong ou, Tiprasa hing yagmo wo Tripura, Tripuri, Kauborok sanaima wo, Reang, Jomatia, Koloi, Debbarma, abo dei khe tre tre gbangma joma kho se Kauborok sanai jati hing ye keha hing yag ou. Hing ye bung samo kaugboi no, kaugboi, Kauborok sanai jati no. Are hing pho sasa juda onglaimo tong ou hing ye chung joto si ou. Boro wo bung hangsung la ye sa ou, uaingsa Bengali rao pho, Brahmin tong ou, tini SC, general dei khe gbangma tong hing ye bung samo wo. Tini yo ang kauthai thai ni samchumo le bo sei. Bodeima ong phuh wo khe chung Kauborok sanaima maya onglai ou. Mthai khe ye mungha suh sorkari bai khe ye relate nai nang sing khe, sorkari ni thing yo mungha suh saing ye demand saingmo tong sing khe, joto are phuh le Kauborok sanai sroh se chung hing ye chung pal sainglai ou, nangmo silai ou. Chung no kaohtha ni kri ou. Chung no Kauborok sanaima jati thangha khe ong tongmo no kaohtha mani, Kaubru saing ye uang khe Kauborok sanai jati rao ni bsing yo chung no uang khe kaohtha nai kri ou. Are hing pho tini nai nai sing khe Tripura state wo, Tripura ha state wo chung Reang rao Kauborok sanai jati rao no Tripuri community, Panchon Tripuri hingmo, Kauborok sanaima jati no are hing pho tmang ba ye Bru Reang rao uang khe PVTG ong ye thanng. Tre chini Kauborok sanaima rao le PVTG ongphi ya mani, mang ba ye Bru rao, Reang rao le uang khe PVTG ongphi ye tini yo soi baoh broi khe tini ong ye thanng. Je Bru tongmo zaga wo khe tui se kroi kha, Bru tongmo, Reang tongmo para wo khe lama se kroi, Reang tongmo para wo khe school se kroi. Chini ADC bsing yo phungthou, state wo phungthou, bar khe se ong ye tong ou. Boro wo Reang rao pho joto Kauborok sanai jati sei, thangha sei hing khe, Reang tongmo para pho sorkari ni development, sorkari ni hampanda le brao pho thuh nai sei. Are pho tini yo thuh ya. Tini ADC sorkar pho chung nai ni hai sing khe, sbo tui tong, ADC no yak wo tui tongnai le sbo tui tong, taoh wo pho skang pho jouhha sbo tui tong sing khe, Kungbara, chung bai pal Kauborok hing ye sanaima dol hingmo rao no tui ye tong ou. Chung pho Kauborok sanaima jati, tre abo ADC no tui tongnai rao pho Kauborok sanaima jati sing khe, mang ba ye Reang rao thing khe hampanda uang khe souhphi ya mani, tre rao thing khe ba le pah ha ong yag khe ongmo rao ba, tma ong mi klai. Kauborok sanai bai sanai, Kauborok sanai joto thangha, Nagaland rao wo Naga wo jati juda juda tong ou, are pho pah ha Nagamese, Naga hing ye ong thanngmo rao no sure le salai phi tong ou. Tini yo chung le tma jat wo so chung ba, Kauborok sanaima jati ong ye, aro chini hampanda ongmo tini yo tong. Chung mayanglaimo tong. Je rally, lamdari hingmo ktor ktor rao wo, sorkari no khatung yama strike dong ha, road block dong ha, tre tre jama ktor ktor rao mang se, joto kungbara thangsa thangsa hingmo jama le chini thing yo tong ou. Roman script dei khe ma sainglaimo wo, Agartala dei khe ma city ktor rao wo, hur hur chem chem khe onglai thing le joto kau borok sanai hing ye chung pho no mai sing ye, khoh sing ye, hing sing pai ye tong ou. Are pho soso samung nangmo mthai, hampanda ongnaima ni jama wo le mungha pho se krunglai singmo se kroi ong ye tong ou. Are ong bai ye tini yo je jama jati phongthou, dopha phongthou, aini kau no ang pho tore nang ou hing khe abo le tore naima ain tong ou. Right to freedom of speech hing ye chini fundamental rights, India ni ain boi yo soi di pho no tong ou, India ni dustur boi yo pho no tong ou. Je brouh sasaoh ni kau no tori mai ou, kma thanngnaima ong tongmo no chung kau no chusari ye tuinang mai ou hing ye soimo rao pho no tong ou. Aboro wo bodeima khe sasu hampanda mai sanaima chusanaima ong sing khe, tre keha se kaskluh dei, khamre nam dei, lama gbengsa dei mang khe tini yo ong ongmo nuh ou. Tini yo phruh khe ye chung pho joto kungbara, kungthai bara, thangha hing ye phruh khe ye hahsruh ye, blong sing yo hahsruh pai ye, lama pai ya, current kroi, tui kroi, hor kroi, mo hahsruh pai ye phruh khe tong sing khe ba le joto thangha ong tong no ha, joto kau baha khe ong tong no ha. Being khe ba le party phongthou minister ong pai ye ong tong nai. Chini khe ba le blung porboto wo tong ye se, chung pho thangha no, chung pho kau borok sanai no hing ye hing tong khe ba le kaham no ha. Bodei khe ye sasaoh ni kau no tori ni hing ye samha raisa phi khe ba le, tini kau borok sanaima Tipra bsa ni sing ye uang khe bukhaoh ni naimo dei khe chung no kau sasa ye thanng ou. Are ong bai tini yo ake phuh rao le abo dei khe pho no feel sa ye phai mi nai. Ake phuh rao wo skang skang le chini Bru wo pho rungnai sinai kom ongmo bai, je rungnai sinai hing tongnai rao pho kau sa rao ya, kau boi no sakhouh rao ya ongmo ni baoh wo chung le joto thangha se, chung le bukung bara se, chung joto borok se hing khe ar no kamsa yag si thai ni kaing kaing pho hing sing pai ye tong ou. Hampanda khe bo being pah la nai, chamar khe bo being chá ye ong tha nai. Chung khe ba le blung porboto wo ksuh ye, PVTG ni tre taoh sa tola mung tong khe taoh wo chini Reang Bru rao no phamaimo ong ye tong sung ha. Asuh khe chung hase ye thanng ha. Joto kungthai bara sroh, joto thangha, joto kau borok sanaima jati sing khe, chung pho gbang hase thanng naima le kau kroi le. Are pho chung le hase thanng ou. Tma ong mi sing khe, tai phuh samo, je hampanda ong nai khe ba le chung le mai sing ya. Rele naima, dumlai, tamlai, bulai touhlai khe ye, uaingsa joto tre jati bai khe ong nai khe ba le joto thangha se ong nai, abo dei khe se ong ong tong ou. Aro mi chung Bru Reang rao pho chung chini nang ha. Bodeima kau sasa ye chung no bsa ha, kau ktoi sa ye, phil phil ye chini sahka wo khe yag. Are ong mi, tini ADC yo yak tui ye, aing khe tongnai rao pho chini kungthai bara, chini kau brouh sanai rao se. ADC yo Reang para wo lama pai ya, tui kroi, school kroi tongmo, bsa hampanda khe hala. Tini krung ye Sogopur dei khe nma, Simana dei khe nma para, India ha maimo nching ye, tini jora wo, India ha mai ya khosning nching ye, maipai phi ye, tini jora wo, tma jama ADC sorkari le hampanda tuinang ri hala. State sorkari to uaingsa ni sorkari hing ye chung no cheh ya, kungthai klau ong ye, kungthai bara no cheh ya kong phinang sto. Chini kungthai bara ADC council tui ye tongnai rao le, tma jama hampanda aro tuinang ye ri hala. Ang sungnai mchu ou. Chung joto election buskang dong ha, tre tre mungha suh saing ya naima, Roman script dei khe ma saing ya naima, tre tre jama saing ya naima khe ba le pah ha kungbara, kau borok sanai, thangha, hing chung hingphi ou. Bodeima wo sing khe ba le, hampanda thang ye tongnaima, drao ye tongnaima, haba kathakma khe ba le, gona pho se khe ya ong ye tong ou. Are ong bai ye chung le, taoh wo pho, kau borok sanaima dol wo chung tongphi pho chung le PVTG ong ye chung le kma tui tui song ye thanng ha. Are ong bai bo chini kau no sisa jora le, chung pho tuisa la rao na ha le hing ye chung, yapri silaimo no, buskang wo chung zai ong ya ksung ha le, je majama gbengsa wo tong de, gbengsa wo de chung kaham khe sakri ri le nai hing ye, joto no saima khramsa je nai tong no khakchang kau